আসসালামু আলাইকুম। ওয়েলকাম টু সিলেট টু লন্ডন। দেশ, দেশর বাইরে যে যেখানো আছইন, আশা করি আপনারা সব ভাই ভালা আছইন। আমি আছি এখন বিশ্বনাথ। ভাইর রিকোয়েস্টে আমরা আইছি দেখাইবার লাগি ওয়েডিং সেরিমনি। সো আপনারার লগে থাকবা, আপনারাও দেখবা বাংলাদেশো বিয়া অয় কিলা, আর বাংলাদেশো আপনারা বিয়া কইরা যাইন বা ইলা কিলা অয় বিয়া আপনারা দেখতা পারবা। সো আমরার লগে থাকবা, আমরা দামান সাব আইছইন। সো আমরা বিয়া দেখতাম পারমু। Thank you so much. সম্মানিত ভিউয়ার্স, আসসালামু আলাইকুম অ্যান্ড ওয়েলকাম টু সিলেট টু লন্ডন। আইজ আমরা বিশ্বনাথর আনিকা কমিউনিটি সেন্টার, বাইপাস রোড, একটা সেন্টারো আইছি। ইনো একটা বিয়ার অনুষ্ঠান আপনারারে লাইভ দেখাইবার লাগি। যে বিয়াটা অইবো হাসনা বেগম এবং জাকির আহমদর বিয়া। তো অখন মেঘর মাঝে মানে এই লাইভটা আমরা কভার করলাম শুধুমাত্র আপনারারে দেখানির লাগি। তো অখন আপনারা দেখতা পাররা যে দামানরে মানে বরণ করা অর, দামানরে এখন ধীরে ধীরে সেন্টারর ভিতরে নিয়া ঢুকানি অইবো। তো আপনারা দেখতা পাররা যে কেন সারিবদ্ধভাবে কয়েকজন মেয়ে, তো ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতা পাররা যে সারিবদ্ধভাবে খুব সুন্দরভাবে এক সাইডেদি এক জাত ড্রেস ফিন্নো কয়েকজন মেয়ে, আর অন্য সাইডেদি কয়েকজন পুরুষ, এবং দামানরে খুব মিডিলো দাঁড় করাইয়া এখন মানে দামান ইয়ে করা অর। তো আপনারা দেখতা পাররা ধীরে ধীরে দামান আস্তে আস্তে অগ্রসর অইরা সেন্টারর ভিতরে ঢুকার জন্য। তো তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, এখন আপনারা দেখ, এই জিনিসটা অইলো গিয়া মানে, ভাই, একটু সাইড দিবা। আর সম্মানিত ভিউয়ার্স, তো আপনারারে এখন মানে খুব একটা জিনিস দেখানি অর, যে জিনিসটা অইলো গিয়া যে গেট পাসর, যে একটা গেট টাঙ্গানো অইছে ইনো, 25,000 টেকা দেখতা পাররা লেখা। একটা অইলো আমরা বাংলাদেশর বিয়ার আসলে খুব সুন্দর একটা জিনিস, যে দামান ভিতরে পাস করাত গেলে এই টেকাগুলা মানে দিতে অয়। তো ইখানো 25,000 টেকা একটা কাগজর মাঝে লেখিয়া একটা সুন্দর ফিতা দি টাঙ্গানো অইছে। এখন আপনারা দেখতা পাররা দামানরে যে তাইন দাঁড়াই আছইন, খুব সুন্দর একটা শারুয়ানি পরনো আছে এবং ফুলর মালা তান গলাত, এবং ধীরে ধীরে তানরে এখন বরণ করা অইবো। যখন গেটর ভিতরে তাইন ঢুকবা, তখন তানরে ইয়ে করতে অইবো। এই সম্মানিত ভিউয়ার্স, এখন আপনারা দেখতা পাররা যে স্নো যেটারে কয় যে পার্টি স্প্রে, ওটা ছিটাইয়া দামানরে বরণ করা অর। যে জিনিসটা আসলে কিন্তু খুব সুন্দর একটা জিনিস আমাদের বাংলাদেশর বিয়ার। এই জিনিসটা মানে খুব রোমাঞ্চকর। এখন দেখতা পাররা আপনারা যে ফুলর যে ছিটানি, ফুল দিয়া দামানরে বরণ করা অর, ইখানো পুরা একটা ঝামেলার মতো খুব আনন্দিত একটা মুহূর্তে দামানরে বরণ করা অর। এখন ধীরে ধীরে আমরা আস্তে ভিতরে যাইমু আপনারারে সব কিছু দেখাইবার লাগি। দেখতা পাররা যে পার্টি স্প্রের যেমন একটা ফুলঝড়ি ছুটের, এই ফুলঝড়িটা আপনারা দেখতা পাররা। এখন দামানরে বরণ করা অর, গেট যে পাসটা আছিল, গেট পাসটা সরাইয়া দামান ধীরে ধীরে এখন সেন্টারর ভিতরে ঢুকবা। তো আপনারারে ধীরে ধীরে আমরা সব কিছুই দেখাইমু। আমরা লগে থাকবা আশা করি প্রথম থাকি শেষ মুহূর্ত পর্যন্ত, এবং শেয়ার করি সবরে দেখাইবা। যারা দেশো আছইন এবং বিদেশ আছইন, বিশেষ করি প্রবাসো যারা আছইন, আমরার বাংলাদেশর বিয়াটা যে কীরকম অয়, এই জিনিসটা দেখানির জন্য এই লাইভটা কভার করা অর। তো আপনারারে কইমু যে শেয়ার করি যে যেখানো আছইন, সবখানো দেখানির চেষ্টা করবা। আপনার একটা শেয়ারর বিনিময়ে অন্যজনে এই যে সুন্দর একটা জিনিস, এই জিনিসটা উপভোগ করতে পারবে এবং সরাসরি একটা বিয়ার অনুষ্ঠান যে একটা দেখতে পারবে। তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, এখন আপনারা দেখতা পাররা যে দামান ধীরে ধীরে সেন্টারর ভিতরের দিক দিয়া ঢুকরা। তান দুদিকেই অনেক, দুদিকেই আপনারা দেখতা পাররা যে অনেক লোক। এখন যে পার্টি স্প্রেটা যেটা ছিটানো অইছিল, ফুল দিয়া দামানরে বরণ করা অইছিল, এই ফুলগুলা দামান্দর মাথা থাকি এবং শারুয়ানি থাকি সরানি অর, কয়েকজন মানুষ ব্যস্ত আছইন দামানরে আবার তান স্বাভাবিক অবস্থায় ফিরাইয়া আনার লাগি। যে জিনিসগুলা, এই যে ফুলর তুরা আছিল এবং স্নো আছিল, ওগুলো সরাইয়া দেওয়া অর। আপনারা দেখতা পাররা দামানরে, এখন ধীরে ধীরে তাইন অগ্রসর অইরা সেন্টারর দিকে। তো আমরাও যাইমু দামান্দর পিছে পিছে আস্তে আস্তে। তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, আশা করি আমরার লগে থাকবা। ওকে, ওকে। তবে স্টার্ট হইছে, তো আমরা ধীরে ধীরে আপনারারে সব কিছু দেখাইমু। আমরার লগে থাকবা। আবারও দেখতা পাররা অউ দৃশ্যটা যে দামান ধীরে ধীরে সেন্টারর দিকে অগ্রসর অইরা। এখন দেখতা পাররা দামান্দর যে এই নাগরা যে জুতাটা হয়, পরে শারুয়ানি ফিন্নো, পায়জামা ফিন্নো, এই জিনিসগুলা দেখাইরা। গলাত তান ফুলর মালা, ফুল দেওয়া হইছে তানরে। ধীরে ধীরে তাইন সেন্টারর ভিতরে আইরা। এখন আমরা সেন্টারর ভিতরে অবস্থান করছি। সেন্টারর ভিতরর যে জিনিসগুলা, এই জিনিসগুলা ধীরে ধীরে আপনারারে দেখাইমু। তো আমরা কিন্তু আস্তে আস্তে অগ্রসর অইরাম, যে জিনিসটা সবচেয়ে রোমাঞ্চিত একটা জিনিস আর রোমাঞ্চকর, যে বিয়ার যে প্রধান যে আকর্ষণ দামান, এই জায়গায় তিনি আইয়া অবস্থান করবা এবং ওখানো তিনি বইবা। তো আমরা এই মুহূর্তে ওখানে আইয়া অবস্থান করছি। এখন দামান ধীরে ধীরে আইবা। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আপনারা এখন দেখতা পাররা যে দামান সেন্টারর ভিতরে আইছইন। তো ভিতরে আওয়ার পরে যে জিনিসটা মানে লক্ষণীয় থাকে যে ফটো সেশন বা সবাই সম্মিলিতভাবে দামানরে বরণ করার একটা দৃশ্য, অউ দৃশ্যটা এখন আপনারা দেখতা পাররা। তো দামান সেন্টারর ভিতরে আওয়ার পরে মানুষে কিভাবে বরণ করইন আমরার বাংলাদেশর বিয়ার, অউ জিনিসগুলা এখন আপনারা দেখতা পাররা যে সংঘবদ্ধভাবে অনেক মানুষ দামান্দর সাথে সাথে ধীরে ধীরে আটি আটি দামান যে স্টেজো আইয়া বইবা, অউ স্টেজর দিকে তাইন অগ্রসর অইরা এরা। ও সাইডে যাও। সম্মানিত ভিউয়ার্স, এখন আপনারা দেখতা পাররা যে অউ স্টেজটা, যে স্টেজো আইয়া দামান বইবা, ক্যামেরা করা অর দেখতা পাররা যে ক্যামেরার মাধ্যমে দামানরে ফটো সেশন বা ভিডিও ধারণ, ক্যামেরাবন্দি করা অর দেখতা পাররা। অউ দেখতা পাররা দামান যে কিভাবে আস্তে আস্তে আটি আটি তান অবস্থানর দিকে যাইরা, স্টেজো গিয়া এখন তিনি আস্তে আস্তে বইবা। একজন মুরব্বী চাচাও তান লগে আছইন দেখতা পাররা আপনারা। এখন দামানর ক্যামেরাবন্দি করার জন্য তানরে একখানো দাঁড় করাইয়া ক্যামেরা করা অর খুব সুন্দরভাবে, উনার আটি আটি দেখতা পাররা এখন যাইরা স্টেজর দিকে। তো আপনারা দেখতা পাররা যে এখন আপনারা দামানরে একাকী অবস্থায় দেখতা পাররা, স্টেজো তিনি বইবা গিয়া। দেখতা পাররা দামান এখন স্টেজো বইছইন গিয়া এবং একই কালার, এক জাত পাঞ্জাবি ফিন্নো দুইটা বাইচ্চা দেখতা পাররা দামান্দর সামনে এবং এখন আরও একজন ভাই গেছইন। খুব সুন্দর একটা দৃশ্য যে চাইরজন মানুষর একই রকম পাঞ্জাবি এক জাত এবং তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, দেখতা পাররা আপনারা যে দামান্দর স্টেজো বনো। স্টেজ থাকি দাঁড়াইয়া দামানরে ফটো সেশন, ফটোবন্দি করা অর এবং অনেক আমরার সিলেটি ভাষা যে জিনিস কই, অনেক বৈরাতির সমাগম হইছে। এই আনিকা কমিউনিটি সেন্টার বাইপাস রোড বিশ্বনাথর আজকের এই বিয়াত হাসনা বেগম এবং জাকিরর বিয়া। তো আমরা ধীরে ধীরে আপনারারে সব কিছু দেখাইমু। আমরার লগে থাকবা এবং শেয়ার করিয়া দেশ এবং প্রবাসো যারা আছইন আপনারা তারারে দেখার সুবর্ণ একটা সুযোগ করিয়া দিবা, কারণ ইটা একটা ব্যতিক্রমী অনুষ্ঠান। আমরা সাধারণত অনেক কিছু লাইভ করি, আপনারা দেখইন আমরা জাগা দেখাই বা বিভিন্ন রকম আর্তমানবতার সেবায় আমরা কাজ করি বা আমরা এই সিলেট টু লন্ডন নিয়োজিত থাকি, আমরা অউ জিনিসগুলা দেখাই। কিন্তু আজকে একটা ব্যতিক্রমী জিনিস, যে জিনিসটা অইলো গিয়া যে একটা বিয়া, বাংলাদেশর একটা বিয়া সরাসরি আপনারারে আজকে দেখাইরাম। তো এখন আপনারা দেখতা পাররা যে মানে আজকের বিয়ার যে বৈরাতি বা কনে পক্ষর, বর পক্ষর যে মেহমানবৃন্দ অকল আইছইন, তো সমগ্র সেন্টার ভর্তি, প্রত্যেকে যার যার সিটো আসন করছইন। এই জিনিসটা দেখানি অর, সেন্টারর ভিতরটা আপনারা দেখতা পাররা যে বৈরাতি এবং কনে পক্ষের যে মেহমানবৃন্দ, তারার অবস্থান, সবউ দুপুরের খাবার মানে বিয়ার যে খানি খাইবার লাগি হকলউ যার যার অবস্থানো বইছইন। তো আপনারারে শেয়ার আলিম ভাইয়ে জুম করি এবং জুম আউট করি প্রত্যেকটা সিস্টেম অবলম্বন করিয়া আপনারারে সেন্টারর ভিতরটা দেখাইরা। সম্মানিত ভিউয়ার্স, এখন আপনারা দেখতা পাররা যে মানে বিয়ার যে সবচেয়ে বড় যে জিনিসটা, যেটা রেজিস্টার্ড হয় বা আনুষ্ঠানিকতা, যে বিয়ার আক্ত, এই আক্তটা কিন্তু এখন পড়ানি অর, যেনো দামানরে ঘিরিয়া কয়েকজন মুরব্বি এবং অভিভাবক অকল বইছইন। আপনারা দেখতা পাররা যে মুরব্বি এবং কয়েকজন অভিভাবকর মধ্য দিয়ে আক্ত জিনিসটা আনুষ্ঠানিকতা করা অর। এখন দামান্দে কবুল কওয়ার পরে আলহামদুলিল্লাহ কওয়া অইছে। আপনারা হুনতা পাররা ঠিক মতো বলাইলেও। এখন আক্ত শেষে, দামান্দর আক্ত পড়ানি শেষে দোয়া করা অর। দোয়াটা দেখতা পাররা আপনারা যে দোয়া করা অর। অনেক লোকের সমাগমে আক্ত পড়ানি অর এবং আক্ত পড়ানি শেষে এখন দোয়া অর। তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, আপনারা এখন আবারও দেখতা পাররা এই অনুষ্ঠানটা। তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, আপনারা আমরার লগে থাকবা এবং প্লিজ শেয়ার করবা, কারণ এই যে লাইভটা করার, ইগু আসলে কিন্তু একটা ব্যতিক্রমী লাইভ। আর যে জিনিসটা মানে প্রত্যেক সময় আপনারা অনুধাবন করবা যে সিলেট টু লন্ডন, সিলেট টু লন্ডনর ক্যামেরা সেই সমস্ত জিনিসর ভিতরেই। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আইজ আমরা বাইপাস রোড বিশ্বনাথ, আনিকা কমিউনিটি সেন্টারো আমি আর আমার শেয়ার আলিম ভাই আজকে আইছি। একটা লাইভ কভার কররাম, আপনারা দেখতা পাররা, একটা বিয়ার অনুষ্ঠান লাইভ কভার করার লাগি আমরা আইছি। তো আপনারার অউ জিনিসটা কইতাম পারবো যে আপনারা বিভিন্ন সময় দেখছেন সিলেট টু লন্ডন আর্তমানবতার সেবায় নিয়োজিত থাকে, ফুটবল খেলা দেখায় বা বিভিন্ন সুন্দর সুন্দর জাগা অকল দেখায়, আপনারার মাঝে উপস্থাপনা করে। তো আজকে আমরা যে জিনিসটা লাইভ কররাম, এই জিনিসটা টোটালি একটা ব্যতিক্রমী জিনিস। একটা বিয়ার অনুষ্ঠান আমরা সরাসরি লাইভ কররাম আপনারার লাগি। তো আপনারারে দেখানির লাগি এবং বিশেষ করি যে প্রবাসর যারা ভাইয়াইন আছইন, বইনাইন আছইন, আপনারার উদ্দেশ্যে কইরাম যে বাংলাদেশর বিয়া আসলে কিভাবে হয়, বাংলাদেশর বিয়ার অনুষ্ঠানটা কিরকম অনুষ্ঠিত হয়, এই জিনিসটা দেখানির লাগি আজকে আমরা একটা লাইভ কভার কররাম, এটা সরাসরি আনিকা কমিউনিটি সেন্টার, বাইপাস রোড বিশ্বনাথ। ইখানো বিয়া অর আজকে আপনার মুসাম্মৎ হাসনা বেগম এবং জাকির আহমদ ভাইয়র। তো আমরা শুরু থাকি আপনারারে দেখাইছি যে গাড়ি থাকি দামান কিভাবে নামইন, দামান কিভাবে এই যে গেট পাস অর, গেট পাস পরে তখন তানর অবস্থানো যে বর্তমানে আইয়া বইছইন, এই জিনিসগুলা আপনারারে দেখাইছি। আমরা দেখাইছি, আক্ত দেখাইছি এবং মেহমান অকলরে কিভাবে আপ্যায়ন করা অয় খালি, এই জিনিসগুলা আপনারা দেখবা, আমরার লগে থাকবা, আমরা দেখাইমু। তো বিশেষ করি কইরাম আপনারা শেয়ার করবা। আমার সামনে একজন ভাই আছইন, তো আসলে ভাইরে আমি এখন চাইমু কিছু জিনিস মাতাইবার লাগি। আসসালামু আলাইকুম। ভালা আছইন? জি। আপনার নামটা কিতা বলবেন? আমার নাম নুরুদ্দিন। নুরুদ্দিন। তো আপনি কিতা কনে পক্ষর দাওয়াতি না? জি, কনে পক্ষ। কনে পক্ষ। কনে আপনার কি সম্পর্কে কিতা অইন? ফুফু সম্পর্ক। ফুফু সম্পর্ক। জি? ফুফু সম্পর্ক। ফুফু সম্পর্কে। তো এই যে মানে এই প্রথম যে বিয়ার একটা এরকম অনুষ্ঠান আমরা সরাসরি লাইভ দেখাইরাম, দেশ এবং বিদেশো অনেক মাইনষে দেখতা পারে, এই জিনিসটারে আপনে কিলা ব্যাখ্যা করবা একটু কইবা নি? আপনার মাত কিন্তু দেশ ও বিদেশে এখন সব মাইনষে অবশ্যই, শুনে। এটা তো কিলা লাগে আপনার? সুন্দর একটা জিনিস। জি। দেশর বারা যারা আত্মীয় স্বজন আছে, এরা দেখরা। জি। আর মানে বাংলাদেশে কিলা একটা বিয়া অনুষ্ঠান হয়, এটা তারা উপভোগ করবে। জি। তো আপনার কাছে একটা জিনিস জানতাম চাইমু, আমরার যে সিলেট টু লন্ডন যে পেজটা, জি, এই পেজটা কিন্তু সর্বসময় যে সমাজর এরকম কিছু জিনিস অকল আছে, জি, যে জিনিস অকল মানে মানুষর আড়ালে থাকে, আমরা এই জিনিসগুলা আমরা ক্যামেরার মাধ্যমে জনসাধারণর মাঝে তুলিয়া আনি। তো আজকে আমরা এটা বিয়ার লাইভো আইছি, আপনে ওই বিয়ার লাইভো মানে দাওয়াতি এবং কনে পক্ষর দাওয়াতি। তো আপনে আমরার ভিউয়ার্সর উদ্দেশ্যে কিতা কইবা নি? অবশ্যই, ভিউয়ার্স, আপনার ভিউয়ার্স মনে হয় অনেক, কতজন ভিউয়ার্স আছে আপনার? আমরার ভিউয়ার্স প্রায় 3.5 লাখ আছে এবং আমরার পেজটা ভেরিফাইড পেজ। জি। আমরার সমস্ত পেজ মিলিয়া প্রায় 7 লাখের মতো ভিউয়ার্স আছে। তো আপনি তারার উদ্দেশ্যে কিতা কইবা নি বা আজকে এই যে বিয়ার যে অনুষ্ঠান? তারার উদ্দেশ্যে বলতে তারারে তো মানে অভিনন্দন, আর ভিউয়ার্স আপনারার জনপ্রিয়তা আরো বাড়তো, ও আশা করি আর কি। ধন্যবাদ ভাই আপনার। তো একজন ভাইর সাক্ষাৎকার নিছি, আপনারা দেখতা পারছেন, তাইন আসলে কনে পক্ষর দাওয়াতি এবং তাইন আপনারারে ধন্যবাদ দিছইন এবং এই কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করতে যে আমরা লাইভ করছি। তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, এখন আপনারা আসসালামু আলাইকুম। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আমরা আরো একজন ভাইরে পাইছি, তান সাক্ষাৎকার নিব। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। ভালা আছেন? জি, আলহামদুলিল্লাহ, ভালা আছি। আপনার নামটা কিতা কইবা? আমার নাম মোহাম্মদ সেলিম আহমদ। তো আপনি কনে পক্ষর কি অইন? বনি জামাই। তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, আমরার যে সিলেটি ভাষায় কয় যে দুলাভাই, তো কনে পক্ষর দুলাভাই তাইন, আমরা একজন দুলাভাইরে পাইছি। তো এন গেছ থাকি আশা করমু যেহেতু কইন্যা তান শালি, খুব সুন্দর সুন্দর জিনিস অকল আশা করমু মাত আপনারার লগে শেয়ার করার লাগি। তো কনে আপনার শালি অইন? জি, জি, জি। তো আজকে যে এই বিয়ার অনুষ্ঠানটা, এই বিয়ার অনুষ্ঠানটা বর্তমানে সিলেট টু লন্ডন একটা পেজ আছে, ফেসবুক পেজ, এই পেজ থাকি সরাসরি লাইভ দেখানি অয়। তো আপনার আত্মীয় স্বজন দেশ এবং বিদেশর সবে সবখানতাই দেখে, আপনে তারার উদ্দেশ্যে কুনতা কইবা নি? তারার উদ্দেশ্যে আমি কইতাম চাইরাম যে যারা আমরা বাংলাদেশো আছইন বা বাংলাদেশর ঐতিহ্য লইয়া বাংলাদেশর যে একটা বিয়া শাদী হয় আনন্দমুখর পরিবেশে, ইটা আসলে আমরার খুব সুন্দর লাগে এবং আমরা সকলে ইটারে খুব ইয়ে করি আর কি। তো যাই এখন সর্বোপরি সব কথা শেষ কথা, আপনারার কাছে আমার শুভেচ্ছা রইল। আর নতুন কইন্যা দামান যারা আছইন, আমি সিলেটি ভাষা কইরাম, যারা নতুন কইন্যা দামান আছইন, তারা সুন্দর এবং সুখী দাম্পত্য জীবনর আপনারার কাছে দোয়া চাইরাম। আর সকলে ভালা থাকউক্কা, শুভকামনা। আসসালামু আলাইকুম। ধন্যবাদ আপনারে। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আমরা কইন্যার দুলাভাইর সাক্ষাৎকার নিছি, আপনারা দেখতা পারছইন। তাইন কিন্তু আন্তরিকভাবে আপনারার গেছে দোয়া প্রার্থী, কইছইন কনে এবং বরর লাগি আপনারা দোয়া করতা, তাইন দোয়া প্রার্থী অইছইন আপনারার গেছে। তো এখন দামান দেখতা পাররা আপনারা, আবার দামানরে দেখানি অর। আমরার এক ভাইয়ে কমেন্ট করছইন, "দামান ও কইন্যার লাগি দোয়া করি।" ধন্যবাদ ভাই, আপনারা দোয়া করতা, আমরাও দোয়া করতাম ইনশাল্লাহ। আর আমার সমীরুদ্দিন ভাইয়ে লেখছইন, "আলহামদুলিল্লাহ।" আহমেদ শামীম ভাইয়ে লেখছইন, "আপনি কোথায় আছেন?" আমরা ভাই বর্তমানে আছি বাইপাস রোড বিশ্বনাথ আনিকা কমিউনিটি সেন্টারো। এখান থেকে আমরা সরাসরি আপনারার লাগি এই আয়োজনটা করছি, আপনারা দেখতা পাররা। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আপনারারে মানে বিশেষ করি দৃষ্টি আকর্ষণ করি অউ জিনিসটা কইমু, আপনারা যারা দেখরা অবশ্যই শেয়ার করুন, কারণ প্রবাসো অনেক ব্যক্তিবর্গ অকল থাকইন, তারা যারা দেশর অনেক জিনিস তারা খুব বেশি স্মরণ করইন এবং তারার মনে প্রাণে টানে। তো আজকের আমরার এই লাইভটা আমরা এই কারণেই করছি যে প্রবাসো যারা আছইন তারারে দেখানির লাগি। তো আপনারা অবশ্যই শেয়ার করুন এবং প্রবাসো সবরে দেখার সুযোগ করি দিন। আর সম্মানিত ভিউয়ার্স, এখন আবারও সেই দৃশ্য আপনারা দেখতা পাররা, যেটা পূর্বেও আমি একবার কইছি যে বৈরাতি আমরা সিলেটর ভাষায় কয়, বৈরাতি অকল মানে যার যির অবস্থানো তারা বইছইন এবং আপ্যায়ন করা অইবো তারারে। বিয়ার যে খানিটা, খানির জন্য তারা অধীর আগ্রহে বইয়া রইছইন। তো দামান পক্ষর আমরার যে বিয়ার যে জিনিসটা অনুধাবন করা যায়, একটা অইলো গিয়া আপনার দামান পক্ষর আখতর পরে কনে পক্ষর আখত শেষে, তখন দোয়ার শেষে আপনার খানি দেওয়া অয়। তো অল্প কিছুক্ষণর মধ্যে খানি দেওয়া অইযিবো, আপনারারে খানিও দেখাইমু আমরা ইনশাল্লাহ। আমরা তো, ওকে, ভাই আছইন, ভাই, কেমন আছো তোরা? ভিউয়ার্স, ধরো, ধরো, ধরো। ভাই বইন অকল, আমরা আসলে আইছি কেন, লন্ডনে ভাই একটা রিকোয়েস্ট করছিলা, তাইনর বইনর বিয়া দেখবার লাগি। সো, এর লাগি আওয়া, আর আপনারা তো অনেক টাকা খরচ কইরা ফিল্ম করইন, বিয়ার ফিল্ম করইন, কিন্তু দেখা যায় কিতা 1 মাস, 1.5 মাস, 15 দিন, 20 দিন বাদে বিয়াটা দেখইন। এই সময় কিন্তু বিয়ার একটা মজা যায়গি। আর আপনারা, আমরা লাইভ দেখতাম পারাম বিয়া, যে দেশ, দেশর বাইরে বা ফ্যামিলি, দামান কইন্যার ফ্যামিলি আছইন, তারাও আছইন। আমরা দেখতাম পারলাম যে নে, আমরা দেখতাম পারমু লাইভ বা ইলা যুদি কিছু অয়, আমরা সিলেট টু লন্ডনো ইনবক্স করিয়া জানাইবা, আমরা যতটুক পারি চেষ্টা করি সুন্দর করিয়া দেখাইবার। তো থ্যাংক ইউ। তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতা পাররা যে দামান তান জাগাত তাইন বইয়া আছইন এবং শাজিয়া শের খান, আপনে কমেন্ট করছইন কার বিয়া? তো বিয়াটা নাজিয়া বেগম এবং জাকির আহমদ ভাইর বিয়া, এটা বিশ্বনাথর আনিকা কমিউনিটি সেন্টার। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতা পাররা যে খানি স্টার্ট অই গেছে, মেহমান অকলরে আপ্যায়ন করার জন্য বিয়ার যে খানি, খানিটা স্টার্ট অইছে। তো আমরার লগে থাকউক্কা, আমরা আপনারারে খানি দেখাইমু ধীরে ধীরে। আমরা সব কিছু আপনারারে দেখাইমু। এখন অউ দেখতা পাররা আপনারা যে খানি স্টার্ট অইছে, মেহমান অকলরে খানি দেওয়া অইছে, আপনারা খানি দেখতা পাররা। এবং খানির আয়োজনটা আসলে বিয়ার খানিটা কি রকম হয় বা বিয়ার খানি কিতা হয়, আপনারারে দেখাইমু। আপনারা আমরার লগে থাকবা আশা করি। নূর আহমদ ভাই, আপনে কইছইন পয়লা বিয়া দেখরাম। জি অয় ভাই, আমরা সিলেট টু লন্ডন থাকি আজকে একটা ব্যতিক্রমধর্মী এই লাইভটা কাভার কররাম, শুধুমাত্র আপনারার লাগি। আপনারা দেখতা করি এবং প্রবাসো যারা দেখতা আছইন, তারা দেখতা করি আমরা এই ইয়েটা করছি। শাজিয়া শের খান, নাইস ওয়েডিং, মাশাল্লাহ। আপনারে অসংখ্য ধন্যবাদ এবং দোয়া করবা, বিশেষ করি কনে এবং বরর লাগি দোয়া করবা, কারণ আমরা দুইজন মানুষরে মাতাইছি, তারা আপনারার গেছে দোয়া প্রার্থী অইছইন। কইন্যার দুলাভাইরে মাতাইছি, কইন্যার দুলাভাই আপনারার গেছে দোয়া প্রার্থী অইছইন, দোয়া করতা আপনারা, যাতে তারার জীবন সুখ শান্তিতে কাটাইতে পারে, অউ দোয়াটা আপনারা করতা। এবং দেখতা পাররা যে আপনারা খানি দেওয়া অইছে। খানির আয়োজনো আমরা দেখতাম পাররাম যে রোস্ট আছে, ডাইল রান্দা হইছে এবং গরুর গোস্ত রান্দা আছে। তো দেখতা পাররা আপনারা। তো দেখতা পাররা আপনারা যে বিয়ার খানিটা কি রকমর। জি অয় ভাই, আপনারা তো যারা মানে চাইলেও আমরা কুনতা করার মতো না, খাওয়াইতাম পারতাম না, কারণ আপনারা দূর থাকি দেখরা। তবে অউ জিনিস যে এই সুন্দর মুহূর্তটা যে আপনারারে দেখাইতাম পাররাম, আপনারা যে দেখরা, ওখানেও আমরা মনে করি যে আমরা সার্থক, যে আমরা এই লাইভটা কাভার কররাম, যে একটা ব্যতিক্রমী লাইভ বিয়ার একটা অনুষ্ঠান। তো আপনারা দেখতা পাররা, তো যারা দেখরা তো অবশ্যই আপনারা দেখরা, আর যারা দেখতা পাররা না অবশ্যই আপনারা শেয়ার করি প্রবাসো দেখাইবার চেষ্টা করউক্কা, যারা প্রবাসো আছইন। তো এখন আপনারারে মানে সেন্টারর যে ভিতরে যে খানিটা যে চলে, খানিটা সম্পূর্ণ দেখানি অর। এখন সেন্টারর বার সাইড দেখাই। বড় সেন্টার। কি সুন্দর পার্কিং জায়গা আছে। আলো যে ভাই, আলো তো। কোনো উপায় আগে খুলছে। এই, বাড়ি না, সেন্টার দেখে। ফোর ধরে। পুরা বন্ধ। মাতিলাই। তো, সম্মানিত ভিউয়ার্স, সিলেট টু লন্ডন, দেশ এবং দেশর বাইরে আপনারা যে যেখান থাকি এতক্ষণ আমরার লগে আছলা, আমরার লাইভ দেখরা, তো আপনারারে আরোকবার স্বাগতম জানাইরাম। আপনারা যারা আমরার লগে থাকিয়া এই লাইভটা দেখরা, অবশ্যই আপনারা শেয়ার করবা এবং শেয়ার করার, আপনার একটা শেয়ারর বিনিময়ে আজকের যে একটা ব্যতিক্রমী লাইভ আমরা কররাম, এই লাইভটা দেশ এবং প্রবাসো সবে দেখতা পারবা। তো আপনারা জানইন যে আমরা সিলেট টু লন্ডন এই পেজটা সব সময় মানে জাতির জন্য কাজ করে এবং সমাজর যে জিনিসগুলা অনেক সময় আছে আড়ালে থাকে, মানুষর সামনে আয় না, অউ জিনিসগুলা আমরা সিলেট টু লন্ডনর ক্যামেরার মাধ্যমে আপনারার সামনে আইনা উপস্থাপন করি। আপনারা বিভিন্ন সময় দেখছেন যে বিভিন্ন যে প্রাকৃতিক দৃশ্য এবং সুন্দর স্থাপত্য, অসংখ্য এরকম সুন্দর সুন্দর নিদর্শন অকল আপনারার মাঝে আমরা উপস্থাপনা করি। তো ঠিক একই রকম আজকে আমরা একটা ব্যতিক্রম অনুষ্ঠান আপনারার মাঝে সরাসরি সম্প্রচার কররাম, একটা বিয়ার অনুষ্ঠান। তো আমরা বর্তমানে ঠিক এই মুহূর্তে যেখানে আমরা অবস্থান কররাম, এই সেন্টারটা অইলো গিয়া আনিকা কমিউনিটি সেন্টার, বাইপাস রোড বিশ্বনাথ। এই সেন্টার থাকি জাকিয়া বেগম, হাসনা বেগম এবং জাকির আহমদ ভাইর বিয়ার অনুষ্ঠানটা আপনারারে লাইভ দেখাইছি। তো এখন আপনারারে সেন্টারর বাইরর যে জিনিসটা আমরা প্রথমে যে সময় শুরু করছি, সে সময় পারছি না, প্রচুর বৃষ্টি আছিল, অবিরাম বৃষ্টি, বৃষ্টির জন্য আমরা পারছি না দেখাইতাম। তো এখন আপনারা অউ সেন্টারটা দেখতা পাররা যে আনিকা কমিউনিটি সেন্টার, বাইপাস রোড বিশ্বনাথ। সেন্টারর ভিতরটা কিন্তু আপনারারে দেখাইতাম পারছি যে অনেক বড় একটা ভিতর সেন্টার, আর সেন্টারর বাইরটাও কিন্তু খুব সুন্দর, অনেক বড় একটা সেন্টার। গাড়ি যে পার্কিং করা অইছে এবং দামান্দর যে গাড়িটা আপনারা পার্কিং করা অবস্থায় আছে, আপনারা দামান্দর গাড়িটাও দেখতা পাররা, একটা কালা হাইয়েস গাড়ি, চতুর্দিকে ফুলে সাজসজ্জা অবস্থায় দামান্দ যে গাড়িটি বহন করি এই সেন্টারো আইছইন। তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, আপনারারে একটা জিনিসও কইমু যে প্লিজ আপনারা শেয়ার করউক্কা, কারণ ইগু টোটালি একটা ব্যতিক্রম অনুষ্ঠান। এবং ভাই আহমেদ সুবেদ ভাই কইছইন যে কইন্যা দেখাইলায় না, তো মেঘর লাগি ভাই মানে খুব তাড়াহুড়া করি মানে ইয়ে করাটা হইছে। তো আপনারা আমরার লগে থাকউকা, অবশ্যই কইন্যারে আপনারারে দেখাইমু, দামানরে আপনারারে দেখাইছি, ধীরে ধীরে দেখাইমু। একটা বিয়ার অনুষ্ঠানো আইছি জাগাত, আপনারার লাগি এই সম্প্রচারটা কররাম। অবশ্যই আপনারারে দেখাইমু ধীরে ধীরে। তো ভাই বইন অকল, আপনারা থাকবা লগে, আমরা আরো দেখাইমু। খানি শেষ অই যাউক, কইবা খাইবারও দিরা না, খালি কিতা কররা, লাইভ কররা, ভিডিও কররা। আসলে খাইতা পারতো নায়, বুঝছইন নি? সো খানি শেষ অইলে ইনশাল্লাহ আমরা আরো দেখাইমু, আপনারা দেখবা। আর আমরা একটা রিকোয়েস্ট, বিয়ার প্রোগ্রাম দেখাইবার লাগি আইছি। সো ভাই বইনাইন, আসলে আমরা একটা ভিডিও ক্যামেরা করি, ভিডিও করইন যে। শের আলিম ভাই কইন্যা দেখাইন, ইনশাল্লাহ দেখাইমু আব্দুল, রুমেল আব্দুল ভাই। হালিম রুমেল। রুমেল ভাই, আমরা রুমেল ভাই, ধন্যবাদ ভাই। আমি জানি আপনে শেয়ার করছইন এবং যদি শেয়ার না করইন, দ্রুত শেয়ার করউকা। আর অবশ্যই আপনারা আমরার লগে থাকউকা। আমি আর শের আলিম ভাইয়ে ই আয়োজন আপনারার লাগি করছি, আপনারারে অবশ্যই দেখাইমু। আর আমার শের আলিম ভাই যে জিনিসটা আপনারারে কইরা যে আসলে এই যে বিয়াটা আমরা দেখাইরাম, ইটা একটা রিকোয়েস্টেড বিয়া। কনের পক্ষে আমরারে মানে কয়েকটা দিন তাইন আমরারে রিকোয়েস্ট কররা যে আজকের যে বিয়ার অনুষ্ঠানটা আছে, এই বিয়ার অনুষ্ঠানটা আপনারারে দেখাইতাম। তো আমরাও দেখলাম চিন্তা করি, এই অনুষ্ঠানটা আসলে একটা ব্যতিক্রমী, কারণ সিলেট টু লন্ডন সবসময় ইরকম অনুষ্ঠান আপনারার মাঝে উপস্থাপনা করে। তো এই বিয়ার অনুষ্ঠান কনে পক্ষর অনুরোধে আমরা আইছি। আর সবচেয়ে বেশি আমরার মাথাত যে জিনিসটা চিন্তা ভাবনাত আছিল যে আপনারারে দেখাইতাম করি, কারণ প্রবাসো যারা আছইন অনেকেই হয়তো আপনারা দেশরে মিস করইন, দেশর বিভিন্ন অনুষ্ঠান এবং বিভিন্ন যে সামাজিক কর্মকাণ্ড অকল আছে, যেমন লাইক দিস এই বিয়ার অনুষ্ঠানটা আপনারা মিস করইন। তো এই লাইভটার অর্থটা অইলো গিয়া যে আপনারারে দেখানি, আপনারা দেখতা এবং আপনারা দেখিয়া অন্যজনরে শেয়ার করি, আরও যারা আছইন তারারে দেখাইতা। আর আরেকটা জিনিস আমি গুরুত্ব সহকারে কইতাম যে আপনারা দেখতা পারছইন যে আমরা বিয়ার অনুষ্ঠান যে দেখাইছি, ইখানো ভিডিও ক্যামেরার, এই ভিডিও ক্যামেরার পর যখন আপনার একটা ক্যাসেটটা নেওয়া অইব, তারপর ক্যাসেটো আবার রাইট করা অইব, গ্রাফিক্স করা অইব, তখন আপনার এই ক্যাসেটটা তার আত্মীয় স্বজনর গেছে যাইব, তারা দেখব। কিন্তু আমরা যে এই যে অনুষ্ঠানটা করছি, এই যে লাইভটা সরাসরি সম্প্রচার আপনারার লাগি কররাম, এই লাইভটার মাধ্যমে আপনারা কিন্তু সরাসরি দেখিলতা পাররা যে আজকের হাসনা আপা এবং জাকির আহমদ ভাইর বিয়ার অনুষ্ঠানটা সরাসরি দেখিলতা পাররা। তখন আপনারা কিন্তু এই যে ভিডিও ধারণ করার পরে যে ক্যাসেটটার লাগি আর আপনারা অপেক্ষা কররা না, সরাসরি আপনারা দেখিলতা পাররা। তো আশা করি শুরু থাকি আপনারা আমরার লগে আছলা, আমরার লগে থাকবা, লগে থাকউকা। তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, এখন আপনারা দেখতা পাররা যে বাইপাস রোড, যে রোডটার মাঝে অবস্থিত আছে আনিকা কমিউনিটি সেন্টার, যেখানো আজকে আমরা বিয়া সরাসরি সম্প্রচার করলাম। এখন যে সেন্টারর যে আউটলুক, বাইরর যে দৃশ্যটা, ওটা দেখতা পাররা যে দোকানপাট অকল আছে। তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, আমরা মানে সেন্টারর বাইর থাকি, বাইরে ইখানো দেখইন একটা দোকান, তো দোকানর সামনেই আমরা অবস্থান কররাম। আমরা একজন ভাইরে পাইছি, তানরে অখন মাতাইমু। আসসালামু আলাইকুম, আপনার নামটা কিতা কইবা? আমার নাম আব্দুল কাদির। জি। তো আমরা আজকে ওই যে আনিকা সেন্টার একটা বিয়া চলের, জি। এই বিয়াটা সরাসরি দেখাইরাম, দেশ এবং বিদেশো অসংখ্য অসংখ্য মানুষে দেখরা, সরাসরি অনুষ্ঠানটা দেখরা। জি। তো ই বিয়াটা যে আমরা লাইভ কররাম, এখন আপনারে পাইলাম, তো আপনে কিছু কুন্তা কইবা নি যে ভিউয়ার্স অকলরে কুন্তা, দেশ বিদেশর ভিউয়ার্স অকলরে কুন্তা? যে সব সময়, সব সময় এটা। তো এই যে সেন্টার, আপনার দোকানটা ওটা নি? না, আমার মুরব্বির দোকান ইটা। তে ইনো সেন্টারো তো সব সময় বিয়া অয় নি? অয়, সপ্তাত মনে করউকা পাঁচ ছয়টা। প্রতি সপ্তাত? জি। পাঁচ ছয়টা বিয়া অই যায়? জি, রেগুলার। ওই সাইডর মাঝে তো বড় সেন্টার ইটা। সেন্টারটা বড়, আর ই কান্দা কাছে আর সেন্টার নাই নি? আছে, তবে ইলা সিট কম আছে। মানে এগু বড় সেন্টার হওয়ায়, জি, সব সময় অর। তো আরকজন চাচা, মুরব্বি চাচারে পাইছি আমরা দোকানো। জি। আসসালামু আলাইকুম চাচা। ভালো আছইন? ভালো আছেন। চাচার নামটা কিতা কইবা? মতসির হাসান। জি? মতসির হাসান। মতসির হাসান। হ্যাঁ। তো আপনার বাড়ি কিতা অনো নি? জি, অয়। জি। তো আপনার দোকানটা অই গেছে সেন্টারর একদম পাশে। জি, অয়। মানে সামনে যে, জি, আপনার দোকানটা। তো আজকে ইনো একটা বিয়া চলের, জি, জি। বুঝছইন নি? ইনো আমরার ইটা একটা সিলেট টু লন্ডন, একটা ফেসবুক পেজ। ইগু আমরা সবসময় সামাজিক কাজে আমরা নিয়োজিত থাকি। আমরা গরিব দুঃখী অসহায় যে রুগী অকল আছে, এরারে আমরা লাইভ করি। তো অনেক সময় আমরা বিভিন্ন সুন্দর জিনিস অকলও দেখাই, জাগা টাগা সবতা দেখাই। তো আজকে আইছি আমরা একটা বিয়া দেখাইতাম। এবং বিয়াটা সরাসরি লাইভ কররাম। তো আপনে কিছু কুন্তা কইবা নি আমরার ভিউয়ার্স অকলরে কুন্তা? আলহামদুলিল্লাহ, মানে ভালোই আছে। আপনার, মানে, আপনার অনুষ্ঠানের জন্য আমি আনন্দিত আর কি। আর আগামীতেও আসবেন। আর এখানে যে বিয়া হয়, যে এগুলা মানে একটা প্রতিষ্ঠান খুব সুন্দর হচ্ছে, আমিও আনন্দিত। আর এই যে মনে করো আজকে আইসেন, আরও আগামীতে আসবেন। এইটা আমরা মানে ইয়ে করি আর কি, বুঝছেন নি? আর মনে করো, এইখান যে, এই যে আনিকা সেন্টার, এটা কিন্তু অত্যন্ত ইয়ে আর কি। এরপরে আপনার আর ইয়ে রেগুলার হয়, বুঝছেন নি? মানে, এখানে মিস হয় না। ও মানে, আপনার যোগাযোগ খুবই মানে, প্রশংসা আছে এখানে। মানে, খুব একটা মানে ইয়ে আছে, তার সম্মানও আছে, বুঝছেন নি? তবে ধন্যবাদ, ইনশাল্লাহ আগামীতে আসবেন। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম চাচা, আপনারে অসংখ্য ধন্যবাদ। তো সম্মানিত ভিউয়ার্স, আমরা সেন্টারর বাইরে বাইর অইছলাম, বাইরে বার অইয়া সেন্টারর আউটলুক যেটা, বাইরর যে দৃশ্যটা, ওগু আপনারারে দেখাইলাম। তো অখন আমরা আবারও সেন্টারর ভিতরে যাইমুগি। সেন্টারর ভিতরে যে অনুষ্ঠানগুলা অর, ওগুলা আবারও আপনারারে দেখাইমু। আসসালামু আলাইকুম ভাই। ভালা আছইন নি? তো আমরার ইটা একটা চ্যানেল আর কি, সিলেট টু লন্ডন, ফেসবুক একটা পেজ। তো আমরা সরাসরি মানে ইয়াতে দেখেন। তো আপনার নামটা কিতা ভাই? শাকিল। খাইলিছইন নি আপনি? জয়, খাইছি। এখন যাইবা কি আপনি? জয়, এখন। তো আপনি কনে পক্ষর দাওয়াতি না? কনে পক্ষর। কনে পক্ষর দাওয়াতি। তো ধন্যবাদ ভাই আপনারে, ভালা থাকো। আসসালামু আলাইকুম। আমার সম্মানিত ভিউয়ার্স, আমরা 20 হাজার নিম্ন ছিল, বা নিম্ন খাসি। তার নাম মুকুল খাসি। আর কেউ তার বাড়ি না। আলমগীর সানি ভাই, আপনার বাড়ির পাশে সেন্টার, তে আপনার দাওয়াত, আইউক আপনেও। আর আরকজন ভাইয়ে লেখছইন, এমডি আনার খান, কিতাবা তোমরা সিলেটি মাতো। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আমরা আরবারও আইছি যে দামানরে আপনারা দেখতা পাররা। কনে পক্ষর আমরা খবর লইছি, খবর লইয়া জানলাম যে এই যে একজাত পাঞ্জাবি পিন্দো, এরা কনে পক্ষর। তো কনে পক্ষর এরা এখন দামান্দর লগে ছবি তুলরা, আপনারা দেখতা পাররা। আসসালামু আলাইকুম। আপনার হুজুরের নামটা বললেন? আমার নাম কাজী দেলোয়ার হোসেন। আপনি তো 6 নং ইউনিয়নের কাজী। বিশ্বনাথ 6 নম্বর ইউনিয়নের নিকাহ কাজী। আজকের বিয়াটা আপনি পড়াইছেন? আমি পড়াইছি, ঠিক আছে। তো আপনি যে বিয়া পড়াইলা, আমরা বর্তমানে একটা চ্যানেল থাকি লাইভ দেখাই। জি, জি, জি। এই বিয়াটা লাইভ দেখানি অর, দেশ এবং বিদেশের সবে দেখে। আচ্ছা, আচ্ছা। তো আপনি তারার উদ্দেশ্যে কোনটা বলবেন? বিদেশের উদ্দেশ্যে তারা? না, দেশ এবং বিদেশের বিয়ার অনুষ্ঠানটা আমরা লাইভ দেখাই। বিয়ার অনুষ্ঠান তো সুন্দর হয়েছে এবং অনুষ্ঠানটা ভালা লাগে। আমরা যেটা করছি যে এটা তারা ভবিষ্যতে জীবনে যেন ভালো হয়, এটা আমরা সুন্দর কামনা করি। তো ভালা থাকবা। আসসালামু আলাইকুম। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে আমরা এখন কাজীর সাক্ষাৎকার নিছি, যিনি আজকের বিয়ার অনুষ্ঠান আকদ করাইছেন। চাচা একটু মাতেন, একটু মাতেন। আসসালামু আলাইকুম। আপনার নামটা কিতা বলবেন? জি, আমার নাম হাজি মঈনুদ্দিন। আপনি? আমি কইন্যার চাচাতো বড় ভাই আর কি। তো আপনার যে উনি কইন্যার চাচাতো বড় ভাই এবং, আমি সবার কাছে আমার একটা অনুরোধ, আপনার ছোট বোনের লাগি আপনারা সবাই দোয়া করবা, যাতে তারা দাম্পত্য জীবনটা খুবই সুখের হয় এবং শান্তিময় হয়। আপনারা সবার কাছে এই অনুরোধ আর কি। তো আরোটা জিনিস হইল গি, আপনারার আত্মীয় স্বজন বিদেশ আছেন, জি, জি। যারা এই বিয়াত আইতা পারছইন না, তারা কিন্তু আমরার এই লাইভটা দেখানির মাধ্যমে তারা সরাসরি দেখতা পারেন। জি। তারার উদ্দেশ্যে আপনি আমার ছোট ভাই, ভাতিজা, বইন যারা আছইন, সবাই অভিনন্দন, আর তারার লাগি আপনারা সবাই দোয়া করবা আর কি। ও আমার অনুরোধ সবার কাছে। সম্মানিত ভিউয়ার্স, দেখতা পারছেন যে কনের চাচাতো বড় ভাই আপনারার কাছে দোয়া প্রার্থী হইছইন, যে তারার এই যুগলটার লাগি দোয়া করতা আপনারা, যে আজকের যে কনের নাম হইল গি আপনার হাসনা বেগম এবং আমরার দামান ভাইরে আপনারা দেখতা পারছেন, জাকির আহমদ ভাই। তো কনের চাচার ঘরো ভাই আপনারার কাছে বিশেষভাবে দোয়া প্রার্থী, তারার লাগি দোয়া করতা, আস্তা জীবন তারা সুখে শান্তিতে থাকতে পারে। তো ধন্যবাদ ভাই আপনাকে। আচ্ছা, আসসালামু আলাইকুম। আমরা আরক ভাইর সাক্ষাৎকার নিব এখন। আসসালামু আলাইকুম। আপনার নামটা কিতা? মিস্টার শামীমুর রহমান আছইন। তো আপনে বিয়ার দাওয়াতে নি? জি, বিয়ার দাওয়াত। কনে পক্ষ না দামান পক্ষ? আমার কনে পক্ষে। আমরার ভিউয়ার সকলে দেখরা সরাসরি। জি, জি। তারার উদ্দেশ্যে আপনে কিতা কইবা নি? আমি তাদের উদ্দেশ্যে কইমু, আজকের যে বিয়ার অনুষ্ঠান অত্যন্ত সুন্দর এবং খুবই ভালো হইছে। আর আমি মনে করি তারার দাম্পত্য জীবন আরো সুন্দর এবং সুখী হউক। আগামী ভবিষ্যৎ তারার খুবই ভালো হউক। আর এটাউ আমার একান্ত কাম্য। আর এই অনুষ্ঠানটা খুবই সুন্দর হয়েছে, এটাই আমার। তো আমরার যে পেজটা থাকি দেখাইরাম, এটা সিলেট টু লন্ডন একটা পেজ। জি। তো অই পেজটা কিন্তু সর্বসময় সমাজো কাম করি যায়। জি। মানে সমাজর যে অবহেলিত বা অবাঞ্ছিত যে জিনিসগুলা, ওগুলাত আমরার সিলেটর ক্যামেরাটা থাকে, সিলেট টু লন্ডনর ক্যামেরা থাকে। তো আমরার ভিউয়ার সকলর উদ্দেশ্যে আপনে কিতা কইবা? আমরার যেগুলা আপনে কইছইন, ভিউয়ার সকলে যে আজকে যে সরাসরি দেখাইরা, আমাদের সমাজে যে বর্তমান যে সিচুয়েশন, যে অবস্থায় আছে, এই অবস্থায় আমরার দেশর খুবই করুণ অবস্থায়, এবং যে সমাজর যে অবহেলিত আছে, এই অবহেলিত হইতে অইলে, সমাজর উন্নয়ন হইতে অইলে, সামাজিকতা রাখতে অইলে দেশর অবশ্যই সরকার চেঞ্জ অওয়ার দরকার। সম্মানিত ভিউয়ার্স, তো আমরা দেখতে পারছি যে আরেকজন ভাইর সাক্ষাৎকার নিছি। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আমরা অত্যন্ত দুঃখর সাথে আপনারারে কওয়া লাগে যে বৈদ্যুতিক গোলযোগের কারণে, বৈদ্যুতিক বিভ্রাট, লোডশেডিং করের, কারেন্ট নাই, তো ভিতরটা খুব বেশি অন্ধকার হই গেছে। আমরা আপনারারে মানে অখন পরিষ্কারভাবে দেখাইতে পাররাম না করি। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আজকের এই বিয়ার অনুষ্ঠানো আমরা আরকজন ভাইর সাক্ষাৎকার অখন নিমু। আপনারা আমরার লগে থাকবা এবং আরকবার আমি কইরাম যে শেয়ার করবা অবশ্যই, কারণ আপনার শেয়ারর মাধ্যমে অনেকে দেখতে পারবো। অউ যে ভাই অখন সাক্ষাৎকার দিবা, যদি আপনে একটা শেয়ার করইন, হয়তো তান যে আত্মীয় স্বজন বিদেশ আছে তারা দেখবো, তো আপনারা শেয়ার করবা। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। ভালো আছেন? আলহামদুলিল্লাহ। আপনার নামটা কিতা কইবেন? সিরাজুল ইসলাম। সিরাজুল ইসলাম। তো আপনে আজকের বিয়ার অতিথি। জি। আপনে কনে পক্ষর না দামান পক্ষের? আমি কইন্যার পক্ষ। কইন্যার সম্পর্কে কিতা অইন? ফ্রেন্ডর বইন। আপনার ফ্রেন্ডর বইন। তো আপনে তো অবশ্যই জানলা যে আমি এভাবে কইলাম যে দেশ বিদেশো অনেকে দেখে। তো আপনার আত্মীয় স্বজন অনেক আছইন, প্রবাসো আছইন। জি। তারা এই মুহূর্তে আপনারে দেখরা, এই বিয়ার অনুষ্ঠান দেখরা, তারার উদ্দেশ্যে কুন্তা কইবা নি? জি। সর্বপ্রথম আমি স্মরণ কররাম আমার বড় ভাই লন্ডন প্রবাসী গৌস ভাইরে, আমার ভাতিজা সোহাগ, জুনেদ, আয়ান, আমার আত্মীয় স্বজন অনেক আছইন লন্ডন, আমার চাচার ঘরো ভাই, শেবুল ভাই, এরপরে রেজিয়া আফা, হুসনা আফা, হ্যাপি, লাকি, সগলর নাম তো আর মনো আর না, চাচি, দোয়া করবা আমরার লাগি। আমরা আইছি, আমার ফ্রেন্ডর বইনর বিয়াত আইছি। এখন সাক্ষাৎকার পাওয়ায় তো, সবউ তো আমার লন্ডন, সবউ আমার ফ্যামিলি। এখন সবর নাম তো মনো আর না, আমার ভাগ্নি রিমা, এরপরে শাহজাহান দুলাভাই, দীপা, সোহেল, রুবেল, সবর গেছে সালাম, দোয়া। দোয়া করবা আমরার লাগি সবে। আমরা দেশো ভালা আছি। আর লাইভর ভাইয়াইন্তরে অনেক অনেক ধন্যবাদ, তানার মাধ্যমে তারার গেছে আমরার সংবাদ পৌঁছাইতাম পারলাম। থ্যাংক ইউ। সম্মানিত ভিউয়ার্স, ভাইয়ে, দেখছইন অখন আপনারা, কইছইন, অউ জিনিসটা তাইন কইছইন যে এই লাইভটা সরাসরি দেখানির লাগি তান যে আত্মীয় স্বজন আছে, তারার গেছে অটোমেটিক এখন শুভেচ্ছা বার্তা পৌঁছাইতা পারছইন সিলেট টু লন্ডনর মাধ্যমে। তো ভাইয়ে সবর গেছে দোয়া প্রত্যাশী, এবং আমরার এই লাইভটা করার যে জিনিসটা অইলো গিয়া, অউ জিনিসটা আপনারা অখনো মানে দেখতা পারছইন যে ভাইয়ে বিশাল উপজেলার চেয়ারম্যান সোহেল চৌধুরী আইরা। জি, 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 জি। তো ভাইয়ে অউ জিনিসটাও বুঝাইতা চাইছইন যে আপনারা যারা প্রবাসো আছইন, এই মুহূর্তে আপনারা দেখরা, তাইন কিন্তু শুভেচ্ছা বার্তা পৌঁছাইছইন। তো আমরার এই অনুষ্ঠানটা সরাসরি সম্প্রচার করার একটাই কারণ, যে কারণটা অইলো গিয়া যে আমরার দেশর যে বিয়া যে অনুষ্ঠানটা হয়, এই অনুষ্ঠানটা সরাসরি আপনারার মাঝে দেখানি। অউ অইলো গিয়া আমরার আরো রইছে। জিল্লু ভাইসাবর গেছে সালাম রইলো, দোয়া করইন যেন ভাইসাব। আমরা অনো বিয়াত আইছলাম, আপনার নাম কইছি না, দোয়া করবা আমরার লাগি। কুতুব, এরপরে ভাতিজা শরীফ, সবর গেছে সালাম দোয়া রইলো। আমার তো ফ্যামিলি সবউ লন্ডন, সবর নাম কইতাম পারতাম না। তো প্রবাসী অকলরে দেখাইবার লাগি আমরা এই লাইভটা ইয়ে করছি। তো ধন্যবাদ আপনারে। অনেকর নাম কইতাম পারলাম না, দোয়া করবা সব। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আসলে আমরা আন্তরিকভাবে দুঃখিত। কারেন্ট নাই, আর এই সেন্টারর ভিতরে কুনু জেনারেটরর ব্যবস্থা না থাকায় কিন্তু খুব বেশি অন্ধকার অইগেছে, তো লাইভটা দেখানিও না। এখন দামান্দে যে খাইরা, অউ জিনিসটা আপনারারে দেখাইমু, যে বড় একটা টেবিলো দেখরা, সংঘবদ্ধভাবে দামান এবং কনে পক্ষের আত্মীয় স্বজন, যে জিনিসটা আমরা সিলেটি ভাষায় এরকম কইতে যে ছুটো ছুটো যে বাইচ্চাইন, এগুলা উনার শালা এবং আত্মীয় স্বজন সব লইয়া দামান অখন খানিত বইছইন। তো যে সবচেয়ে বেশি রোমাঞ্চিত যে জিনিসটা বাংলাদেশর বিয়ার, বা বিদেশো ইরকম অইয়া থাকে, যে থালটা কিভাবে খানি অয়, এই থালটা আপনারারে অখন দেখাইমু আমরা। যে বিয়ার দামান্দে, দেখরা নি আপনারা, থাল খানি অর, দেখতা পাররা একটা বউলর মাঝে অনেক খানি দেওয়া, আপনার রোস্ট আছে, কেন আপনারা গাজর দেখতা পাররা, খিরা আছে, এরপরে ফুলাও আছে, অনেক খানির মইধ্যে একটা থালরে সুন্দরভাবে হাজানো অইছে। এবং দেখতা পাররা আপনারা যে এই জিনিসটা সুন্দর এবং রোমাঞ্চকর, এই জন্য আপনার অনেক মানুষে একলগে আত দি এই থাল থাকি খানি খাইরা। তো আমরার ইগু একটা সিলেট টু লন্ডন একটা ফেইসবুক পেইজ। তো ইটাত সরাসরি বিয়ার অনুষ্ঠানটা লাইভ দেখানি অর। বাংলাদেশো বা পৃথিবীর যে যে দেশো বা আপনে লন্ডন অবস্থান করইন, লন্ডনও সবে লাইভ দেখরা। তো আপনে কুনতা কইবা নি তারার উদ্দেশ্যে? আপনে কইন্যার কিতা অইন? আমি কইন্যার অইলো ভাগনা। কইন্যার ভাগনা। কইন্যার ভাগনা। কইন্যার ভাগনা। তো আমি আপনারে অউ জিনিসটা কইরাম যে অনেকে লাইভ দেখে। আপনারে অখন দেখতা পাররা। আপনার যে রিলেটিভ যারা আছে বিদেশ, মনে করুক্কা আপনে লন্ডন থাকইন, লন্ডন আপনার রিলেটিভ অকল আছে বা আপনার ফ্যামিলি আছে, তারার উদ্দেশ্যে আপনে কিতা কইবা নি? তারা দেখতা পাররা এখন আপনারে লাইভ। তারা দেখতা পাররা, তারা সব ভালা থাকতা, সুস্থ থাকতা, আর সবার গেছে সালাম, সালামালাইকুম। তো ভাইয়ে তান আত্মীয় স্বজন যারা আছইন, সবার গেছে সালাম দিছে, আপনারা সালাম দিবা। সম্মানিত ভিউয়ার্স, অখন আপনারা দেখতা পাররা যে সেন্টারটা দুই তলায় অবস্থিত, মানে দুতলা সেন্টার। তো দ্বিতীয় তলা থাকি মেহমানবৃন্দ অকল নামি নামি নিচে আইরা, দৃশ্যটা দেখতা পাররা। আর আমরা আবারও কইরাম যে আন্তরিকভাবে দুঃখিত, কারেন্ট না থাকায় আমরা অখন সুন্দর বউকে আনলে রাস্তা ছাড়ো। আপনারা, আমরা উপরে যাইরাম, উপরে গিয়া দেখি যে কিতা আছে। তো ভাই বইন অকল, আমরা আসলে অন্য কুনু মাইন্ডে নাই, বাট আমরা বিয়া আপনারারে দেখাইরাম। ভাই একজনর রিকোয়েস্টে, তাইন লন্ডন থাকইন, তান বইনর বিয়া। তো বিয়াটা দেখবার লাগি আমরারে রিকোয়েস্ট করছইন, এর লাগি আইছি। তো থ্যাংক ইউ, আপনারা যে যেখান থাকি দেখছইন, আর আশা করি ভালা লাগবো। আর বাংলাদেশি বিয়া দেখছইন কিলা অয়, বা অন্য দেশো তো আপনারা দেশ আছইন কিলা অর, বাংলাদেশো বিয়া কিলা অর আপনারা দেখরা। বা আমরার অনেক নিউ জেনারেশন আছইন লন্ডন, আমরা সিলেটি লন্ডন, যারা বাংলাদেশি বিয়া কিন্তু দেখইন না, বাট আমরার লাইভো সরাসরি দেখতা পারবা, দেখছইনও। সো থ্যাংক ইউ আপনারা যে যেখান থাকি দেখছইন। কার বিয়া ভাই, নাম কিতা? বিশ্বনাথর, কইন্যা অইলো গিয়া বিশ্বনাথর, আর গোয়ালাবাজারর সাইডে দামান্দর বাড়ি। তো কইন্যার নাম অইলো গিয়া হাসনা বেগম, আর দামানর নাম অইলো গিয়া জাকির আহমদ। আমরা উপরে গিয়া শেষ করি। তো ভিউয়ার্স, আমরা এখন ধীরে ধীরে দুতলাত যাইরাম, আপনারা আমরার লগে থাকবা। সম্মানিত ভিউয়ার্স, এখন দেখতা পাররা আপনারা যে মহিলা যেনো অবস্থান করইন, যে সেন্টারো দুইটা পার্ট, এক পার্টে দি নিচর তালাত আপনারারে দেখাইছি যে পুরুষর অবস্থান, এখন আইছি আমরা দুতলাত যেখানো মহিলাদের অবস্থান। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। নামটা কিতা কইবেন? মোহাম্মদ ফজলুল ইসলাম। ফজলুল ইসলাম। জি। তো আপনে কনে পক্ষ নি না দামান পক্ষ? আমার কনে পক্ষ। কনে পক্ষ আপনার কি অইন সম্পর্কে? আমার বড় বইন। আপনার বড় বইন। জি। তো আপনে তো অবশ্যই জানতা যে বিয়াটা আজকে সরাসরি লাইভ চলে। জি, জি, লাইভ চলে। এবং দেশ এবং প্রবাসে যারা আছইন সবে দেখতা পারবা। জি, জি, সব দেখতা। তো এই জিনিসটা আপনে কিভাবে ব্যাখ্যা করবা? তো সবে সার্থক সুন্দরভাবে দেখবা আপনারা সবে। আপনার বিদেশ এই মুহূর্তে কিন্তু আপনার প্রবাসে আপনার যে আত্মীয় স্বজন আছইন, জি, সবে তো। তারা আপনারে দেখতা পাররা, তো তারার উদ্দেশ্যে আপনে কুনতা কইবা নি? তারা সবে দেখবা আর সুন্দরভাবে সার্থকভাবে আপনারা ফুটিয়া তুলবা, আর কিচ্ছু কওয়ার না আমার। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। সো, ভিউয়ার্স, ভাই ও বইন অকল, আমরা শেষ দিলাইমু অখানো। আর আপনারা দেখতা পারছইন সিলেটি বিয়া, আমরার বাংলাদেশো সিলেটি বিয়া কিলা অয়, আর আপনারে দেখাইতাম পারছি। বা ক্যামেরা লড়ছে। আর এখন আসলে কারেন্ট নাই, জেনারেটর মনে অয় শেষ অই গেছে। নাই, আন্ধারর লাগি আমরা দেখাইরাম না, বাট ভালা থাকবা আর আমরার লগে থাকবা। আর কামিং সুন আইজকু বিশ্বনাথর বাজারও দেখতা পারইন, আই থিংক। হাট বাজার, আমরা হাট বাজার দেখাইতাম পারি আইজকু, থাকবা আমরার লগে। আর যারার নোটিফিকেশন অন নাই, নোটিফিকেশন অন করিয়া রাখবা, কেনে আমরা একটু বাদে হাট বাজার লাইভ লইয়া আইরাম আপনারার গেছে, বিশ্বনাথ হাট বাজার দেখাইমু। আপনারা লগে থাকবা। তে আর thank you so much, আপনারা যে যেখান থাকি দেখছইন, মেরা সবাই লাইক দিতে দিতে ভরি লিরা। আর থ্যাংক ইউ, আর ভালা থাকবা সবসময়। আর তারার লাগি যে বিয়া কররা, তারার লাগি দোয়া করবা যেন সুখ শান্তি মতে তারার লাইফটা গড়তো বা লাইফটা কাটতো।